Ngolu tani mokénamém tatkítak, je tani mokégela bík idém tídagém namém tatkímang. Ngolu tatkítak sékaiké omma bírmangém repgela mokégela lédagém namém tatkítak. Je sékaiké omma bírmangém repgela mokégela bík ajindém donamém tatkímang. First of all, ngok channel sok appíng Mising réngamém kumríksudung, jihetu somogro biswo so supadora émna solila dung. Édé supadora dé ajjo ajjon ko konéngém kidnap bomdaku. Ajjo ajjon ko konéngém kidnap gela, bulu okko minadon? So video so ngo explain biyé, odok légapé sé video sém appíng kolopé share toka jate noluk omma bírmangé ba noluk dolu dok ao omang kídídé basila dok. ক'ত, লগৰ ক'ত গ'ল? বহ, বহ, বহ। ক'ত, কাক নিছিলে? এই, তোক লৈ গৈছে, তোক লৈ গৈছে। Supak nolu sé video sém katoibopé, je somogro biswo sé sémpé ajjo ajjon ko konéngém dopsonam émna solila dung. Sé ajjo ajjon ko konéng kídí sém bulu okko minai? Ayém nolu mémil mépoto. Je ngolu Epstein file dok joriyote kinnai, sorkaré declare líkla létak je Epstein file émna. Epstein file dok main tani dé hoise Jeffrey Epstein, sé tani sé. Bík company dém 2005 do kulika. Édé company dé mamuli company nohoi. Édé company dé ainé ager gernané company ma. Je ajjo ajjon ko konéngém bí rékumsula lédak. Ajjo ajjon ko konéng kídídém rékumsugel kapidan? Oino oino dek lokké prodhan montri ba botté bottén poisang kané tani kídídé bík company dopé gadak. Aiman agerém gerdak. Aiman agerém gergela, édé ko konéng kídídém mokédak, mokégela bík idém sin tídak, ajindém sin dodak. Supak nolu sé video sém kato. Sémpé bulu tani ajiném dola dudak. Bulu ajjo ajjon ko konéng kídídém kidnap gela, sémpé bulu mokédak, nolu sina ayopé katok. Supak nolu sé video sok katoibopé, je ajjo ajjon ko konéng kídídém bulu kidnap gela, sémpé bulu prodhan montri ba botté bottén tani kídídé mépo nala dudak. Supak sé video sé viral dodém, sé Jeffrey Epstein mé, buluk mane dek dok police kídídé bím arrest ka. Odo arrest dodém, sé tani sé lédulo sék sékko joritola dungkaji édém lulenyé géména oino taniyé bím mokémoto. Odo mokémoto dodém, sorkaré declare líkka je Epstein file émna. So Epstein file so sék sékko joritola duji édém sin nolu kalayé. Supak Epstein file dok meaning dé okkon? Nolu ngok video so bujila mamílo, Google dok mamílo YouTube dok search lang. YouTube dok search gela video dém nolu ayopé kalang je Epstein file dé okkon. Supak Epstein file so sék sékko joritola duji, odok video kídídém kapé kayén? Supak ngo so video so nolum lubiyé, appíngé ayopé kala duto. Nolu Google dém open gela, search lang jmail.world. Odo prothom website dém nolu open nang. Odokké supak katok sém. Sék sékko joritola duji nolu kabeg geso. Step 3, nolu photo dém open nang. Odo supak kabeg geso, sék sékko joritola duji photo appídém nolu kabeg, katok. Bulu Amazon dok okko okkom order kan édém sin nolu kabeg kamdangé, katok sém. Sé bulu order nam appídé katok, sémpé kabegyé, nolu Google dok search gel kalang. Nolu video kídídém kalíng dang mílo, JBR option dopé nolu click lang. Odo okko okko buluk video ngé duji sém nolu appídém kangabém nai. Ngo video ektang ko click gela nom léngkan biyésém katok. Mising réngam nopé etai request je sé video sém share líktok, subscribe bimangkom aidak, jate neki noluk share nam dokki sékaiké ao omangko basi dibo pare. Kapéna sé video sém kamílo bulu kinyé je ajjo ajjon ko konéngém kidnap gela sémpé agerém gerdag émna. Odok légapé appíngém kumpadung, sé video sém share líktok na, odok pengo video dé segong aboy. Sémpin information pala dopé, channel sém subscribe lala.